ทิฏฐิญาณัง ทิฏฐิภูตัง ทิฏฐิธัมมัง ขอเชิญท่านฟังในทรัพย์แท้สามประการ ประการที่หนึ่ง ทิฏฐิญาณังเป็นทาน ปัญญาเบ่งบาน จิตนิ่งรู้แจ้ง สดใส ทิฏฐิภูตัง บอกต่อให้ฟังประการที่สอง รู้เห็นเรื่องรอง จิตพ้นจำกัดเงื่อนไข มุมมองทุกสิ่ง รู้แจ้งความจริงแบบไหน ธรรมจักรชุบใจ ไม่มีสิ่งใดเข้า บัง ประการที่สาม ทรัพย์นี้งดงามนักหนา พระท่านบอกว่า ก็คือทิฏฐิธัมมัง ธรรมเดิมที่แท้ พ้นจากสังขารธรรม จิตว่างเลิศล้ำ หรือสุญญตา นิพพาน ทิฏฐิญาณัง ทิฏฐิภูตัง ทิฏฐิธัมมัง พระธรรมปลูกฝัง ชาวพุทธรู้เห็นประสาน อานาปานสติ จิตรู้จิตตื่นเบิกบาน ทรัพย์สามประการ ควรมีติดตัว ทุกคน ประการที่สาม ทรัพย์นี้งดงามนักหนา พระท่านบอกว่า ก็คือทิฏฐิธัมมัง ธรรมเดิมที่แท้ พ้นจากสังขารธรรม จิตว่างเลิศล้ำ หรือสุญญตา นิพพาน ทิฏฐิญาณัง ทิฏฐิภูตัง ทิฏฐิธัมมัง พระธรรมปลูกฝัง ชาวพุทธรู้เห็นประสาน อานาปานสติ จิตรู้จิตตื่นเบิกบาน ทรัพย์สามประการ ล้วนมีติดตั วทุกคน เ พุทธคุณวางไว้กลางเกล้า เพื่อป้องกันเหล่าไพรินสิ้นทั้งหลาย ธรรมคุณทูนวางไว้กลางใจ เพื่อช่วยหื้อฮู้ทั่วถึงชั่วดี สังฆคุณทูนไว้ในชีวิต เพื่อช่วยปิดปลดทุกข์เป็นสุขี ด้วยบุญอภิวันท์อัญชลี สวัสดีโดยกาลนิรันดร์เทอญ 10 นิ้วกราบแนบใต้ไหว้สา ปารมีธรรม ในครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปทุกตน ขอความสุขความสวัสดี ในธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่บรรดาสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสเปิดวิทยุฮับฟังรายการเสียงธรรมก่อนหลับต๋า ทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM ความถี่ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ วิทยุท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ คลื่นพระพุทธศาสนา และจริยธรรม FM 96.00 เมกะเฮิรตซ์ วัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ โดยการควบคุมของศูนย์เผยแพร่ธรรม วิทยุ 96 ข่วงหอคำพญามังราย ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ หมายมีพ่อครูวันลบ นามวงศ์พรหม เป็นต้นเป็นประธาน รายการนี้ช่วงทุ่ม 5 นาทีถึง 2 ทุ่ม เป็นคลื่น 104 ทุ่ม 25 นาทีถึง 2 ทุ่ม เป็นคลื่นของ 96 ญาติโยมก็ติดตามฟังกันไปเนอะ พี่น้องตังเชียงใหม่ พี่น้องตังละปูน พี่น้องตังสารภี พี่น้องตังเฟซบุ๊กไลฟ์ ก็อยู่จุดไหนฟังกันไปเป็นอาหารใจเนอะ เป็นอาหารใจทุกคน ฟังเป็นลำดับลำดาไป เพราะฉะนั้นวันนี้รายการเสียงธรรมก่อนหลับต๋าก็ได้มาพบปะกับบรรดาญาติโยมที่ฟังอยู่ตังบ้าน ขอเป็นกำลังใจหื้อทุกคนทุกท่านนะ ตี้อยู่ตังบ้านฟังกั๋นไปเป๋นระยะระยะ น้ำธรรมคำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์นั้น เฮาก็รังสรรค์เลือกสรรเอาสิ่งตี้ดีตี้เป๋นมงคลกับตั๋วกับต๋นเฮา ตังนี้ตังนั้นก็ถือว่าเป๋นส่วนนึ่งตี้นำมาอุเอิญเจริญปอน มาเป๋นปาฏิภรณ์กับบรรดาสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ช่วงแรกนี้ปะกั๋นแล้วก็จะได้นำปากราบพระไหว้พระเป๋นลำดับไปก่อนเนาะ แล้วก็จะได้จ๋ำเริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เป๋นลำดับไปก่อนเน้อ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม กราบสี่ กราบห้า อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ มาตาปิตุคุณัง อะหัง วันทามิ กราบ คุณูปการี วันทามิ กราบ กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ กราบระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ กราบระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ ต่อไปก็ตั้งอกตั้งใจสมาทานแก้วห้าโกฏฐากเน้อ โย สันนิสินโน วะระโพธิมูเล มารัง สะเสนัง มะหันติง วิชะโย สัมโพธิมาคัญฉิ วะ อะนันตะญาโณ โลกุตตะโม ตัง ปะณะมามิ พุทธัง อัฏฐังคิโก อะริยะปะโถ ชะนานัง โมกขัปปะเวสายะ อุชุกะมัคโค อะยัง สันติกะโร ปะนิยยานิโก ตัง ปะ ณะมามิ ธัมมัง สังโฆ วิสุทโธ วะระทักขิเณยโย สันตินทริโย สัพพะมะลัปปะหีโน คุเณหิ เนเกหิ สะมิทธิปัตโต อะนาสะโว ตัง ปะณะมามิ สังฆัง นะมามิ พุทธัง คุณะสาคะรันตัง นะมามิ ธัมมัง มุนิราชะเทสิตัง namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ, namāmi kammaṭṭhānaṃ nibbānādhigamūpāyaṃ, namāmi kammaṭṭhānadāyakācariyaṃ nibbānamagguddesakaṃ. Accayo no bhante accagamā yathābālaṃ yathāmūḷhaṃ yathā akusalaṃ, ye mayaṃ buddhadhammasaṅghakammaṭṭhānadāyakācariyasaṅkhātesu pañcaratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā avamataṃ vā agāravaṃ vā akāsimhā disvā yathādhammaṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhādiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhantu khamantu. Āyatiṃ saṃvarāya, āyatiṃ saṃvarissāma, na punevaṃ paṭikarissāma. Buddhapūjā mahātejā, dhammapūjā mahāpaññā, saṅghapūjā mahālābhā. Pūjārahe pūjayato buddhe yadi vā sāvake papañcasamatikkante tiṇṇasokapariddave te tādise pūjayato nibbute akutobhaye na sakkā puññaṃ saṅkhātuṃ imettamapi kenaci. Iminā aggidhūpapupphalājapūjākaravakammena metteyyabuddhassa dassanañca labhāmahā. Seyyāvanuppajjato buddho metteyyo devapūjito saṃsāre saṃsarantopi apāye na gamāmahase. Nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro nava, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayaṃ. Etassa ānubhāvena sabba antarāyo vinassantu no. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo. Taṇhaṅkaro mahāvīro, Medhaṅkaro mahāyaso, Saraṇaṅkaro lokahito, Dīpaṅkaro jutindharo, Koṇḍañño janapāmokkho, Maṅgalo purisāsabho, Sumano sumano dhīro, Revato rativaḍḍhano, Sobhito guṇasampanno, Anomadassī januttamo, Padumo lokapajjoto, Nārado varasārathī, Padumuttaro sattasāro, Sumedho aggapuggalo, Sujāto sabbalokaggo, Piyadassī narāsabho, Atthadassī kāruṇiko, Dhammadassī tamonudo, Siddhattho asamo loke, Tisso ca vadataṃ varo, Pusso ca pavaro buddho, Vipassī ca anūpamo, Sikhī sabbahito satthā, Vessabhū sukhadāyako, Kakusandho satthavāho, Koṇāgamano raṇañjaho, Kassapo sirisampanno, Gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā supītiye amataṃ padā. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato kappāni sattasahassāni duggatiṃ so na gacchanti aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dipādako mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Handadāni yena tena virūpakkharājādhipatinā mahārājārakkhajena buddhasāsanassa ārakkhā sugatā tamahaṃ pāṇasorasā mahārā mahāvare abhipūjitaṃ mahāmaṅgalā sampayuttā saddhāyakataṃ sampattināgarājā iti visuddhaṃ virūpakkharājā iti iddhipati mahānāgarājāpati maṃ sirasā namāmi puññādisāni me katassa yāni ca aññāni katāni evamādi evame evame me tesaṃ bhāgī hontu virūpakkharājādhipati mahārājā idāni me sabbāni nāgarājapatiyāni sahasā pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dānapāramī sampanno, dāna upapāramī sampanno, dāna paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Sīlapāramī sampanno, sīla upapāramī sampanno, sīla paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Nekkhammapāramī sampanno, nekkhamma upapāra mī sampanno, nekkhamma paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Paññā pāramī sampanno, paññā upapāramī sampanno, paññā paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāra มี สัมปันโน ติปิโส ภะคะวา ปัญญาบะ วิริยะบารมี สัมปันโน วิริยะอุปบารมี สัมปันโน วิริยะปรมัตถบารมี สัมปันโน เมตตา ไมตรี กรุณา มุทิตา อุเบกขา บารมี สัมปันโน ติปิโส ภะคะวา ขันติบารมี สัมปันโน ขันติอุปบารมี สัมปันโน ขันติปรมัตถบารมี สัมปันโน เมตตา ไมตรี กรุณา มุทิตา อุเบกขา บารมี สัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา สัจจะบารมี สัมปันโน สัจจะ อุปบารมี สัมปันโน สัจจะปรมัตถบารมี สัมปันโน เมตตา ไมตรี กรุณา มุทิตา อุเบกขา บารมี สัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา อธิฏฐา นะบารมี สัมปันโน อธิฏฐานะอุปบารมี สัมปันโน อธิฏฐานะปรมัตถบารมี สัมปันโน เมตตา ไมตรี กรุณา มุทิตา อุเบก ขา บารมี สัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา เมตตาบารมี สัมปันโน เมตตาอุปบารมี สัมปันโน เมตตาปรมัตถบารมี สัมปันโน เมตตา ไมตรี กรุณา มุทิตา อุเบกขา บารมี สัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ทัสสะบารมี สัมปันโน ทัสสะอุปบารมี สัมปันโน ทัสสะปรมัตถบารมี สัมปันโน เมตตา ไมตรี กรุณา มุทิตา อุเบกขา บารมี สัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ นะมามิหัง ติปิโส ภะคะวา ทานะบารมี สัมปันโน ทานะอุปบารมี สัมปันโน ทานะ ปรมัตถบารมี สัมปันโน มหาชัยยะปาการो วะระเมนะโต วัตตะโส ธัมมาการะญาณะทิ วิปัสสะนาคะโต โส ภะคะวา อิติปิ อิติปิโส ภะคะวา สีละบารมี สัมปันโน สีละอุปบารมี สัมปันโน สีละปรมัตถบารมี สัมปันโน มหาชัยยะปากะโร วะระ เมนะโต วัตตะโส ธัมมาการะญาณะทิ วิปัสสะนาคะโต โส ภะคะวา อิติปิ อิติปิโส ภะคะวา เนกขัมมะบารมี สัมปันโน เนกขัมมะอุปบารมี สัมปันโน เนกขัมมะปรมัตถ บารมี สัมปันโน มหาชัยยะปากะโร วะระเมนะโต วัตตะโส ธัมมาการะญาณะทิ วิปัสสะนาคะโต โส ภะคะวา อิติปิ ติปิโส ภะคะวา เนกขัมมะบารมี สัมปันโน เนกขัมมะอุปบารมี สัมปันโน เนกขัมมะปรมัตถบารมี สัมปันโน มหาชัยยะปากะโร วะระเมนะโต วัตตะโส ธัมมาการะญาณะทิ วิปัสสะนาคะโต โส ภะคะวา อิติปิ ติปิโส ภะคะวา ปัญญาบารมี สัมปันโน ปัญญาอุปบารมี สัมปันโน ปัญญาปรมัตถบารมี สัมปันโน มหาชัยยะปากะโร วะระเมนะโต วัตตะโส ธัมมาการะญาณะทิ วิปัสสะนาคะโต โส ภะคะวา อิติปิ ติปิโส ภะคะวา วิริยะบารมี สัมปันโน วิริยะอุปบารมี สัมปันโน วิริยะปรมัตถ บารมี สัมปันโน มหาชัยยะปากะโร วะระเมนะโต วัตตะโส ธัมมาการะญาณะทิ วิปัสสะนาคะโต โส ภะคะวา อิติปิ ติปิโส ภะคะวา ขันติบารมี สัมปันโน ขันติอุปบารมี สัมปันโน ขันติปรมัตถบารมี สัมปันโน มหาชัยยะปากะโร วะระเมนะโต วัตตะโส ธัมมาการะญาณะทิ วิปัสสะนาคะโต โส ภะคะวา อิติปิ ติปิโส ภะคะวา สัจจะบารมี สัมปันโน สัจจะอุปบารมี สัมปันโน สัจจะปรมัตถบารมี สัมปันโน มหาชัยยะปากะโร วะระเมนะโต วัตตะโส ธัมมาการะญาณะทิ วิปัสสะนาคะโต โส ภะคะวา อิติปิ อิติปิโส ภะคะวา เมตตาบารมี สัมปันโน เมตตาอุปบารมี สัมปันโน เมตตาปรมัตถบารมี สัมปันโน mahācayya pākaro varā me nato vata so dhammakārayānatthi vipassanāgato so bhagavā. Itipi, itipi so bhagavā upekkhā pāramī sampanno upekkhā upaparamī sampanno upekkhā paramattha pāramī sampanno mahācayya pākaro varā me nato vata so dhammakārayānatthi vipassanāgato so bhagavā. Itipi, itipi so bhagavā dasa pāramī sampanno dasa upaparamī sampanno ทัสสะปะระมัตถะบารมีสัมปันโน มหาชัยปะกะโรวะระเมนะโท วัตถะโส ธัมมะกัณฑญาณะเท วิปัสสะนากะโต โส ภะคะวา อิติปิ ติปิโส ภะคะวา พุทโธ อะนันตาธิคุณโณ วัตถะโส ภะคะวา อิติปิ ยันตุนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนะ ปุสสะกุณัสสะ สัตโธ ปะปะกะโห ตุ สุปิณัง อะคันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันตุนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนะ ปุสสะกุณัสสะ สัตโธ ปะปะกะโห ตุ สุปิณัง อะคันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันตุนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนะ ปุสสะกุณัสสะ สัตโธ ปะปะกะโห ตุ สุปิณัง อะคันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ เอาละ ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ได้เปิดวิทยุฮับฟังรายการเสียงธรรมก่อนหลับต๋า ช่วงแรกก็วิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหิน แล้วช่วงที่สอง ทุ่ม 25 นาทีถึงสองทุ่ม วิทยุท้องถิ่น FM 96 โดยการควบคุมดูแลของพ่อครูวันลบ นามวงศ์พรหม เป็นต้นเป็นประธาน อันนี้เป็นช่วงที่สอง หลังจากนั้นก็สวดมนต์ไหว้พระเรียบร้อยก็มาถึงช่วงแห่งการบรรยายธรรม ก่อนจะบรรยายธรรมก็ขอประชาสัมพันธ์เนอะ วันนี้ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมทั้งหลาย ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าภาพอาหารกลางวันแก่ การจัดกิจกรรมเกี่ยวกับวัดประชารัฐ ของคณะเทศบาลตำบลมะกอก คณะสงฆ์หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอก ก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเผี้ยววัดปัดวาเนาะ เผี้ยววัดปัดวาก็ผ่านไปด้วยดี นี่ก็ได้ตั้งกองบุญเอาไว้ว่า 99 กองบุญเนาะ 99 กองบุญ กองบุญละ 99 บาท แต่ว่าก็มีโยมเปิ้นโอนสตางค์เข้ามาร่วมกันคนละนิดคนละหน่อย คนละน้อยสองน้อยเนาะ มีหลายคนหลายท่านที่ได้ร่วมอนุโมทนา เช่น คุณโยมพัชรี คุณโยมพัชรินทร์ สุขันโท ร่วมเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์วันที่ 12 200 บาท แล้วก็โรงทานอาหารกลางวันแหมสองกองบุญเนาะ อนุโมทนาเนอะ เปิ้นโอนมาตะวา แล้วก็ถัดนั้นมาก็โยมปิยะธิดา ตรียาภรณ์ ร่วมทำบุญมา 2,000 กว่าบาททั้งสองวันเนาะ ก็อาศัยญาติโยมช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย คนละนิดคนละหน่อย ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ช่วยกันขับเคลื่อนกิจกรรมเหล่านี้ผ่านไปด้วยดี โยมแม่แสงจันทร์นี่ก็ร่วมทำบุญแถม 100 บาท แม่เพ็ญขาวเตี้ย เวียงหนองล่องนี่ก็แถม 100 บาท ก็เอาไปซื้อไก่ เอาซื้อกะทิ แกงเขียวหวานเลี้ยงวันนี้นะ ขนมเส้น เอาข้าวสาร เครื่องปรุงอาหารบางอย่าง ก็เหลือแถมเกิ่งหนึ่งเนาะ แหมเกิ่งหนึ่ง วันพูกนี้ก็จะเลี้ยงละอ่อน เยาวชนโรงเรียนวัดช้างคำนี่แหมประมาณ 100 ชีวิต ถึงพระเณรด้วยเนาะ 100 พ่อครัวแม่ครัวแถมก็ 100 ชีวิต อันนี้แถม 50 กองบุญ กองบุญละ 99 บาท จะต้องไปซื้อไข่ วันพูกนี้ทำไข่เจียวหมูสับราดข้าว ต้มจืดฟักเขียวเนาะ ต้มจืดฟักเขียว นี่ก็ข้าวเหนียวเปียก ลำไยเนี่ยก็ อันนี้ก็จะเอาเลี้ยงละอ่อน ขนมนมเนยอย่างวันค่ำและละอ่อนนะ ช่วงเจ๊าก็ 3 ชั่วโมง ช่วงบ่ายก็ 3 ชั่วโมง อันนี้ละอ่อนค่ายคุณธรรม เว้นจากการทุจริต โดยมีคุณธรรมเป็นที่ยึดเหนี่ยวเนี่ย อาจารย์พระสมุห์กิจนิทัศน์ กิตติโสภณเม ธี จะเป็นองค์อบรมกับท่านอาจารย์ประพันธ์ อาจารย์ประพันธ์วัดม่วงจันทวีโลเนาะ วัดม่วงน้อย อันร่วมกันเป็นพระวิทยากร พระธรรมวิทยากรแนวหน้าเนาะ จะได้มีการอบรมกันพูกนี้ ก็เลี้ยงอาหารกลางวันหื้อละอ่อนแล้ว ภาคบ่ายแถม 2 ชั่วโมงเกิ่งก็จบโครงการ อันนี้เป็นกิจกรรมที่ถวายเป็นพระราชกุศล พระ 90 ปีพระพันปีหลวงนะ 90 ปีพระพันปีหลวง คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงน่ะนะ พ่อแม่ในหลวงรัชกาลที่ 10 เฮาเนี้ย พระองค์ท่านก็เจริญวัฒนาสถาพร วัฒนมงคล 90 ปี ญาติโยม ก็เฮาก็ร่วมกันได้เนอะ และคืนวันที่ 12 นี้ อาตมาภาพก็จะแสดงพระธรรมเทศนาออกอากาศ แตนท่านพระครูศรีวุฒิคุณ ด็อกเตอร์อาจารย์พระมหาไพศาลเนาะ เปิ้นจะไปปฏิบัติศาสนกิจเร่งด่วน ก็เลยแลกรายการอาตมาภาพจากวันที่ เปิ้นก็จะไปจัดแตนวันที่ 15 กันยาเนาะ ภาคค่ำยังคืนวันที่ 12 นี้ ท่านใดจะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เตศน์ก็แจ้งความประสงค์มาได้เนอะ คนละน้อยสองน้อยเนาะ ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาโลตัสป่าซางเนอะ 7980021894 7980021894 ขอจ้วยกันคนร้อยสองร้อยก็ว่ากันไปเนอะ อาตมาภาพนี่กำลังได้ 700 เนาะ ปู๋จากันเตศน์ ความนิยมก็กำลังได้ 700 700 บุญเนาะ 700 บารมีเนาะ อันนี้ก็อาตมาภาพนี่เป็นเจ้าภาพ 13 1,300 บารมี ก็ 1,300 บาทเนาะ ในวันสุดท้ายของออกพรรษาก็จะได้เอาไปถวายสมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์อาคารสุเทพสุพรหมคุรุประชา วันที่ 12 ก็จะมีการเทศนาธรรมทั้งคืน 96 ก็ฟังกันได้เนอะ ญาติโยม อาตมาภาพเป็นองค์เตศน์เรื่องวันแม่นี่แหละ แม่ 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 อย่างที่เฮาท่านทั้งหลายทราบนั่นน่ะ แม่มีบุญคุณอันใหญ่หลวงน่ะ แม่เฝ้าเลี้ยง เฝ้าห่วง และห่วงอาลัยน่ะ แม่ต้องกล่อมเฮาโอระเฮน่ะ อย่างที่เปิ้นฮ้องเพลงกันนั่นน่ะ ก็เข้าใจตามนั้น แต่บ่ใช่มาฮ้องก่อน บ่ใช่มาฮ้องมาเอิ้นหยังหื้อฟังเนาะ บรรยายธรรมะไปตามสไตล์เนาะ เจ้นเจ้าภาพร่วมกันได้เนอะ คนละน้อยสองน้อย พี่น้องตังสันเหมือง พี่น้องตังเวียงป่าเป้า พี่น้องตังใดเนาะ คนละน้อยสองน้อย อาจจะไปหื้อมัน เหลื่อมล้ำต่ำสูงซึ่งกันและกันเนาะ อาตมาภาพเป็นพระก็ต้องทำบุญ โยมท่านทั้งหลายก็ร่วมทำบุญ เป็นการชำระความตระหนี่ ความขี้จิตระหนี่ ลองทำผ่อเตื้อสองเตื้อ บางท่านก็ได้โทรมาอยู่เรื่อยๆ แต่บ่ค่อยจะได้ทำบุญ บางท่านก็ได้ทำบุญตังอาตมา บางคนก็บ่ได้ทำบุญตังอาตมา แต่จะทำบุญกับไผก็ขอหื้อเข้าใจ เปิ้นฮ้องว่าใจดี ใจงาม ใจบริสุทธิ์ นับถือพระพุทธอย่าไปสะดุดทองคำ นับถือพระธรรมอย่าไปถูกใบลาน นับถือพระสงฆ์อย่าไปหลงลูกชาวบ้าน เฮาบ่ติดตรงใดตรงหนึ่ง เปิ้นฮ้องว่าปริโภทกังวลนะ ปริโภทกังวล เพราะฉะนั้นมีโอกาสก็ร่วมด้วยช่วยกันเนอะ ช่วยกันเป็นเจ้าภาพปู๋จากันเตศน์ทุกตี้ ทุกบาททุกสตางค์ อาตมาภาพถึงบ่แม้บ่มีไผฮ้อมก็บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าเฮาก็ฮ้อมเปิ้นก็แล้วกันเนาะ วันพระ 13 วันพระตังคืน 96 ก็วันพระละ 100 บาทก็ทำกันไปนั่นแหละ อันนี้ก็ขออนุโมทนา ส่วนกฐินก็ เจริญพรโยมนากาแฟ สาธุเจ้า ได้ร่วมบุญทั้งสองกองเจ้า แล้วก็กันเตศน์ 100 เจ้า อาเจ้า โมทนากันอันโฮงทานเนาะ เจ้า โฮงทานเจ้า โมทนา เจ้า เจ้า แล้วก็กันเตศน์ 100 เจ้า เจ้า แต่นี่หัน ก็ตามไปอีกก็เจ้า เจ้า เป็นมวยแตนเฮ้ย แลกเวลากัน ก็นี่ก็ไม่ได้ฟังหันนั้นหันที่จริงๆมาแต่ละเจ้า จะได้แตงเปิ้นวันพุธมา 3 โมงถึง 4 โมงวันพุธอะ เจ้า เจ้า โมทนาโยมคณาพรปอกคำก็เป็นเจ้าภาพสองกองบุญเนาะ แล้วก็เป็นเจ้าภาพกันเตศน์วันที่ 12 100 บาทนะ อันนี้ก็อนุโมทนาเนอะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ทำไปตามที่เฮาทำได้ เปิ้นฮ้องว่าหน่วยหนักก็หนักกิ่ง กำกึ๊ดยิ่งก็หนักตั๋ว จะไปหื้อมันหนักตั๋วเฮา จะไปหื้อหนักตั๋วคนได้ทำเนาะ ก๋านทำบุญนี่เป๋นก๋านชำระมัจฉริยะตรณี บางคนนี่ก็บ่ค่อยทำเนาะ บ่ค่อยทำเต้าใด จะกิ๋นก็กั๋วผลาญ จะตานก็กั๋วเสี้ยง เหมือนครูบาอาจ๋ารย์บางรูปบางต๋นเนาะ ก็บางทีบางครั้งเปิ้นทำกั๋นเป๋นจ๊ะเป๋นนะ แทบจะบ่เหลือหยังเลย ทำบุญ บางเตื้อบางครั้งก็ มันก็เดือดร้อนเฮาล้ำไปก็บ่ไหว ก๋านทำบุญนี่ก็ นึ่ง บ่เดือดร้อนเฮาเนาะ สอง บ่เดือดร้อนกู้ข้าง สาม บ่เดือดร้อนคนตี้อยู่ร่วมตี้อยู่ตี้อาศัยตวยกั๋นนะ เพราะฉะนั้น โลกปัจจุบันเจริญด้วยวัสดุอุปกรณ์ตางเทคโนโลยี เช่น ปัจจุบันวันนี้มักจะมีผู้เข้าใจ๋ว่า ประโยชน์และความสุขในโลกนี้ เป๋นสิ่งที่หาได้โดยบ่ยากนัก เช่น เมื่อมีงานทำ มีข้าวกิ๋น มีสินใจ๊ มีรถลายานพาหนะ มีวัสดุอุปกรณ์ เครื่องใจ๊สอยในบ้านพอสมควร ก็อาจจะใจ๊ชีวิตหื้อเป๋นประโยชน์ และมีความสุขได้แล้ว แต่สำหรับผู้ที่มีความคิด รอบคอบยิ่งไปกว่านั้น ย่อมมีความเข้าใจ๋ลึกลงไปว่า ก๋านทำงานตี้ได้มรรคได้ผล ก๋านใจ๊เงินจะเป๋นไปในตางตี้ถูกตี้ควร ก๋านอยู่บ้านอยู่จองอยู่หออยู่เฮือน จักเป๋นไปด้วยความสงบสุข ก๋านใจ๊สอยรถลายานพาหนะ และวัสดุอุปกรณ์ในบ้านหื้อเป๋นไป ประโยชน์แล้ว จะต้องอาศัยธรรมะ คือความถูกต้องกำกับสนับสนุนอยู่ด้วยทุกกระเบียดนิ้ว ขาดธรรมะไปเพียงอย่างเดียว สิ่งทุกอย่างก็จะฮ้อนไปเป๋นไฟ บ่อาจจะอำนวยประโยชน์สุขหื้อได้เท่าที่ควร ดังนั้นชีวิตของคนเฮาจึงเรียกร้อง ต้องการธรรมะในพระพุทธศาสนา อยู่ทุกยุคทุกสมัย มีความคิด มีความหันผิดอยู่ประการนึ่ง ซึ่งเป๋นเหมือนเส้นผมบังภูเขา คือความหันตี้ว่าเมื่อเฮามีก๋านอยู่ดีกิ๋นดีแล้ว บ่ต้องขวนขวายหาธรรมะ ธรรมะก็มีมาเอง ธรรมะยังบ่มีความจ๋ำเป๋น เพราะมีก๋านครองชีพครองอัตคัดขัดสน ภาวะเศรษฐกิจยังตกต่ำ ฐานะยังบ่มั่นคง ก๋านงานอาชีพยังหาบ่ได้ รายได้ยังบ่เพียงพอต่อก๋านจุนเจือครอบครัว คนตี้เป๋นนักเรียนนิสิตนักศึกษา ก็หันว่าวิชาศีลธรรมมีคะแนนน้อยนัก แม้จะบ่เฮียนเสียเลยก็ได้ ความสนใจ๋ในวิชาตี้มีคะแนนนักๆ อย่างอื่นดีกว่า คนตี้เป๋นหนุ่มเป๋นสาว ก็หันว่าเป๋นเวลาแห่งความรื่นเริงสนุกสนาน ถ้าสนใจ๋ในเรื่องศีลเรื่องธรรมวัยนี้ ก็หมดสนุกสนาน หมดรสหมดชาติ ชีวิตไม่ซ่าเนาะ ชีวิตไม่มีความสงบ ไม่มีความสงบสุขนะ คนตี้บวชเป๋นพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ต๋ามประเพณีก็กึ๊ดหันว่า สมัยนี้บ้านเมืองพัฒนาแล้ว จะมามัวงมโข่งงมหอย เฮียนแต่วิชาตางศีลธรรมเต้านั้น ชีวิตก็จะหันจะไปบ่รอด บ่มีตางเจริญก้าวหน้า สึกธรรมตำผ้า สึกขาลาเพศ ออกไปในภายภาคหน้าก็จะบ่ตันโลกตันก๋าน คนตี้มีคู่ฮักคู่ครอง ก็มองหันว่าก๋านครองรักครองเรือนเต๋มไปด้วยก๋านงานตี้จะต้องคิดต้องทำ มีเวลาศึกษาธรรมะธัมโมเนาะ สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ก็มักจะอู้ว่า โอ้ มีภาระรับผิดชอบ จะต้องไปดูแลหลาน จะต้องไปเลี้ยงหลาน เจ้าหลานน้อยบ่มีใผดูแล พ่อแม่มันนำมาอยู่มาหื้อ มันไปก๋านไปงานปู้น กิ๋นกับละอ่อนน่ะ เถิงวันนี้นี่นะ บ่มีโอกาสได้เข้าปฏิบัติธรรม บ่ได้ไปวัดไปวา ใส่ขันแก้วตังสามก็บ่ถูก ย่อขันเกณฑ์ขอน ใส่ขันศีลก็บ่ถูกเนาะ แม้กระทั่งแป๋งสวยดอกไม้ก็บ่ได้เนี่ย ก็มีเยอะแยะญาติโยม เถิงเวลาก็ไปซื้อเอากาด เถิงเวลาเข้าวสาออกวสา เดือนจีปีใหม่ เทศกาลนานตานสลาก ก็ไปซื้อสังฆทานเอาเหีย อย่า เปิ้นฮ้องว่าสะดวกนักมักง่าย สบายนักมักเกยตั๋ว นิดๆ หน่อยๆ เปิ้นแป๋งไปวัดไปวา บางคนก็ไปวัดไปบ่ดาย บ่เกยเอาข้าวตอกดอกไม้หยังไปเลยนะ ไปก็ไปปู๋จาหั้นปู๋จานี่ก็บ่จ้างเนี่ย จิเตียน บางเตื้อเปิ้นเจิญไปจุดธูปจุดเทียน ขอคุณเจิญคุณกอคุณขอนี่นะ บางทีเป๋นหัวหน้าผู้นำชุมชนองค์กร ทั้งสุภาพบุรุษทั้งสุภาพสตรี เปิ้นเจิญไปจุดธูปจุดเทียน ก็จุดบ่ถูกก็มี ทำบ่ถูกก็มี ไปประเคนสังฆทานนะ ประเคนสังพระพุทธ ประเคนพระสังฆพระประธานสงฆ์ ยู้กั๋นไปก็ยู้กั๋นมานะ ก็เรื่องนี้ก็น่าละอาย บางเตื้อบางครั้งก็เป๋นเรื่องที่จ๋ำเป๋นจะต้องใส่ใจ๋นิดหน่อยเนาะ จะกิ๋นจะตาน จะทำบุญสุนทรทาน อะหยังก็ไปซื้อเอาเหียหมดเนาะ ตังกาดตังลีอะ แป๋งสวยข้าวตอกดอกไม้ก็บ่จ้าง ว่าบางทีบางครั้ง จัดกับข้าวกับป๋าถวายพระถวายเณรก็บ่ถูกเนาะ จัดก็บ่ถูก ล่าต๋ามล่านี่ก็เพราะว่าเถิงเวลาเขาก็ เปิ้นฮ้องว่าเอามาประเคนหื้ออะ เถิงเวลาเขาดาข้าวมาหื้อ เตรียมกับข้าวมาหื้อ พระเณรบางต๋นยังบ่เข้าใจ๋นะ ดาข้าวมาเต้าอะ ดาข้าวจัดข้าวมายังเป๋นงงนะ เป๋นมึนนะ วันศีลวันธรรมก็เหมือนกั๋น มาวัดมาวาก็ไปสวดโยโกฮ้อง สมาทานเบญจศีล สวดบ้าน สวดตี้วัดแล้ว บางวัดบางวาเปิ้นก็สวดโยโกฮ้องกั๋น วันสำคัญสำคัญ หน้ากิ๋นสลากก็เหมือนกั๋น บ่ได้ไปจัดแต่งดาหยังอะ ไปซื้อสังฆทานแห้งเอาอะ มันก็ง่ายดีอะนะ สะดวกนักมักง่ายนะ แต่อู้ว่าเดี๋ยวนี้แข้งขาก็บ่ดี คุณตาคุณยายไปวัดก็บ่สะดวก หูตาฝ้าฟางเมินไปก็บ่ไหว นั่งเมินก็บ่ไหว เจ็บหลังเจ็บแอว จักเป๋นลมเป๋นแล้งตี้สุด แม้จะไปได้ก็บ่สะดวกสบาย ร่างกายบ่ควรแก่การศึกษาหรือปฏิบัติธรรมโดยประการทั้งปวง ชีวิตจึงเป๋นหมัน บ่ฮู้จักกับหยัง สิ่งที่ฮ้องกั๋นว่าธรรมะนะ บางบ้านก็เหมือนกั๋น ป้อเป๋นคนกิ๋นคนตาน แม่เป๋นคนกิ๋นคนตาน พอป้อแม่ล้มหายต๋ายจาก เนี่ยยังบ่ถูกละ จัดพิธีก๋านจะตานหาป้อจะตานหาแม่ ตั้งพิธีก๋าน ตุ๊เจ้านั่งตังไหน พระเจ้าหันหน้าไปตังใดอะ วันเสียวันหยังก็จ๋ำบ่ได้อะ ก็นักแก่อยู่นะ จัดกับข้าวกับป๋าถวายพระถวายเณรก็บ่ถูก จะไปวัดไปวาเนี่ย มันจะว่าไปตึงวันเนาะ เรื่องเสื่องสิ่งต่างๆ เหล่าเนี้ย เปิ้นฮ้องว่าเป๋นต้นคิด เป๋นต้นแบบ เป๋นต้นไม้ เป๋นต้นน้ำ เป๋นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูกเต้าเหล่าหลาน ใหญ่หน้าก้าบานเฒ่าชะแลแก่ชรา บ่ใจ้เป๋นต้นตาลต้นบ่าป๊าว ตกใส่หัวลูกหัวหลานบ่ลกปกปักยะ มันก็บ่เหมาะ มันก็บ่งาม เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย อย่าไปมัวอ้างหั้นอ้างนี่ เข้าวัดเข้าวาศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรปฏิบัติ เปิ้นบอกว่า อย่าไปใหญ่เพราะกิ๋นข้าว อย่าไปเฒ่าเพราะปี๋เพราะเดือนเพราะวัน เพราะฉะนั้น อย่าไปใหญ่เพราะกิ๋นข้าว อย่าไปเฒ่าเพราะปี๋เดือนวันเท่านั้น บ่าป๊าวแก่ก็มีความหมาย คนเฮาแก่ แก่ดอกแก่ด้าย แก่เฉยๆ ก็มีคุณมีค่า เพราะฉะนั้นเฮาต้องพยายามปรับตั๋วปรับใจ๋ เอาตั๋วเอาต๋นเข้าสู่สภาวะแห่งความเป๋นผู้รู้ แห่งความเป๋นผู้ตื่น แห่งความเป๋นผู้เบิกบาน ต๋ามตี้เฮาต้านตังหลายมีความเข้าใจ๋เป๋นลำดับไป รายการเสียงธรรมก่อนหลับต๋า ประจ๋ำค่ำคืนของวันนี้ ญาติโยมสาธุชนอยู่ตังบ้าน ฟังกั๋นแล้วเป๋นจาใด กึ๊ดจาใด ใค่ใจ๋เถิง แป๋งใจ๋เติงก็โทรศัพท์หากั๋นได้เนาะ 0615476539 0615476539 เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทุกคนทุกท่านตี้อยู่ตังบ้านเนาะ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทุกคนทุกท่านตี้อยู่ตังบ้าน ท้อได้อย่าถอย ถ้าจะถอยก็ขอให้ถอยป้ายแดงเนาะ โทรกั๋นเข้ามาเนาะ 0615476539 7 นาทีสุดท้ายก่อนนำรายการจากท่านไป ยายพร ถ้าจะว่ากลอนก็ว่าหื้อชัดๆ เนาะ ว่ากลอนว่าหื้อชัดๆ ว่าหื้ออันคล่องๆ นะ ก็โทรมาเนอะ เจริญปอนโยมแม่หางดง เจ้า เมื่อคืนวันที่ 12 เจ้า แทนนั้น แทนพระครูวัดมาใหม่อีกเนาะ เจ้า อันนั้นวันโกน วันพูกเหมือนกันนะ เจ้า โมทนาเนอะ โยมแม่หางดง ร่วมทำบุญกัณฑ์เทศน์วันที่ 12 เนาะ อนุโมทนาสาธุการครับญาติโยมเนอะ แม่เรนูก้อนแก้ว เป็นกำลังใจเนอะ เจ้า เป็นกำลังใจ ยายพร ฟังชัดเจน ฟังชัดเจนเนาะ ว่าห้องอย่าไปเปิดวิทยุกับมันบึ้งบึ้งบ้างบ้างนะ ไปฟังหามันนี่มันก็ห้องอะกะ ต้องใส่แว่นกับต้องคล้องท่องเจ้าท่องตอนต้องแรงนี่มันก็ได้กะ เข้าใจ เข้าใจ ว่าเลย ว่าไปเลย เจ้า ต้องเวียนเกิดเวียนตายตามบุญบาป เมื่อไรทราบอันแท้ไม่แปรผัน ไม่ต้องเกิด ไม่ต้องตาย สบายหัน ไม่มีเท่านั้น ให้ใครหา ให้จบกันเอย นี่ก็เอาสั้นๆ เนาะ เจ้า เจ้า บะ เจ้า บรรทัดสองบรรทัดก็ว่าไปเต๊อะ เจ้า เจ้า เจริญปอน ยายทองบัว ยายพรร้องบัวแดง เจริญปอน โยมแม่หางดง สอง เจ้า ฟังชัดเจนเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า ชัดเจน มืดฝนมาหมอนั่น ดีกับฝนตกบ่อย วัน 11 ถึง 13 นี่มาถึงวันเนาะ เจ้า น่าจะ วางเนอะ ข้าถอยป้ายแดง เอาหยังมาถอยนะท่าน วันที่ 16 พุ้นเนาะ เจ้า เจ้า ไหว้สา นะเจ้า อนุโมทนา อ้าว โยมแม่ศรีต้นผึ้งสารพี แม่ศรีต้นผึ้งว่าจะได้ ไหว้สาเจ้าท่านพระครู โอ้ หลายวันแล้วเนอะ ได้ฟังท่านพระครู เมาไปใช้ลำไยตลอด ท่านพระครูเอ้ย โอ้ เปิ้นฮ้องว่าตารางเงินกำลังฟุ้งฟูเนาะ กุ้งกิ๋นกุ้งตานท่านพระครูเจ้า ธรรมะสัญจร ท่านสมที่วัดต้นผึ้งแหม วันที่ 1 วันที่ 2 เจ้า เดือนหน้าเนาะ เจ้า เจ้า โมทนาเนอะ เจ้า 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 มาแล้วก่อเจ้า มาเอาฝนตกก่อเจ้า พุ้นน่ะ มันครึ้มบ่ได้ มันบ่ตก ตกมา 2-3 วันละ อ๋อ แม่ก่อนนะเจ้า ท่านพระครู วางเนอะ ไปเปิดวิทยุ เปิดโทรศัพท์นะ เจ้า เจ้า โมทนา เจริญปอน เจริญปอนเนอะ 2331 เจ้า มาจากเจ้า ทางใดเอ่ย บ้านหัวฝายเจ้า ฝายสารภีกะ หัวฝายสารภีกะ อ๋อ หัวฝายหนองจ๊างคืนนี่เนาะ ชัดเจนเนาะ เจ้า อันท่านมีแล้วเนาะ ถ้าโทรมา โอนมาบอกกำเนอะ เจ้า โมทนาแม่เนอะ เจ้า เจริญปอน พี่น้องหัวฝายสารภี โห พี่น้องบ้านละปูนเหมือนกันเนาะ เจริญปอน พี่น้องเหมืองง่าหางดง เจ้า เหมืองง่าหางดงเนาะ ครับ ฟังชัดเจนเนาะ กำลังลุกกะฮู้นี่ ฮะ หลับไปอย่าตื่นแล้วกะ ยังบ่หลับ นอนฟังนะจ๊ะ โอ้ นอนฟังนี่ เดียว เข้าใจดีทุกวัน ก็อนุโมทนาเนอะ จ้า เจ้า เจริญพรนะ เอาละ ญาติโยม สมสมัยได้เวลาวันพูก บ่าย 4 โมง 3 โมงถึง 4 โมง ก็ปะกันที่คลื่น 96 เมื่อเจ๊าก็ฟังกันได้ที่หลายๆ คลื่นเนาะ เมื่อเจ๊านะ ฉะนั้นเจ๊าแลงวันนี้ก็ขอนำรายการจากท่านไปก่อน สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย พุทโธบังซ้าย ธัมโมบังขวา สังโฆบังกายา อะระหังบังเกสา อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ อายุวัณโณสุขัง พะลัง ขอเจริญพร